မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉၽူႈပၼ်ႁႅင်း သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇသျၢၼ်းမီႇတီႇယႃႇၶဝ်တင်းသဵင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႅၼ်ႈၺႃးၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 23 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 12၊ 2025 ၼႆႉၶႃႈ။ ပုၼ်ႈတႃႇၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇၶႃႈ တွၼ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ တေဢဝ်တင်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းဝႆႉလွင်ႈ သိုၵ်းလွႆ TNLA လွၵ်ႇငိုတ်ႈၸွမ်းႁၢၼ်ႉၶၢႆၶူဝ်း ၼႂ်းဝဵင်းၼမ်ႉၶမ်းဝႃႈ ပေႃးဝႃႈဢမ်ႇသႂ်ႇၶွၼ်ႇပၼ်ၶဝ်ၼႆ တေသိမ်းဢဝ်လၢၼ်ႉၶၢႆပၼ်တၢင်ႇၵေႃႉၼႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ တေဢဝ်တင်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႆႉသေၵေႃႈ မႃးၽၢၵ်ႇတွၼ်ႈပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵႂႃႇၼႆႉၶႃႈ။ တီႈဝဵင်းၼမ်ႉၶမ်း ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ဢၼ်သိုၵ်းပလွင် TNLA ၶဝ်ၵုမ်းၵမ်ဝႆႉၼၼ်ႉ တပ်ႉသိုၵ်းလွႆ TNLA ၶိုၼ်းလွၵ်ႇငိုတ်ႈၵဵပ်းၶွၼ်ႇတီႈၵူၼ်းၵႃႉၶၢႆ ၼႂ်းၵၢတ်ႇဝဵင်းၼမ်ႉၶမ်းဝႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၽႂ်ဢမ်ႇသႂ်ႇသွင်ႇၶွၼ်ႇပၼ်ၶဝ် ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင် ႁၢၼ်ႉၶၢႆၶူဝ်းတေထုၵ်ႇပိၵ်ႉသိမ်းဢဝ်ဝႆႉသေလႄႈ တေၶိုၼ်းဢဝ်လၢၼ်ႉပမုၼ်းၶၢႆပၼ်တၢင်ႇၵေႃႉထႅင်ႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တႄႇၼႂ်းလိူၼ်သႅပ်ႇထႅမ်ႇပႃႇ ပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ ႁွင်ႈၵၢၼ်ၽၢႆႇၵဵပ်းၶွၼ်ႇ TNLA ဝဵင်းၼမ်ႉၶမ်း ဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်းပလွင် TNLA ၵုမ်းၵမ်ၼၼ်ႉ တဵၵ်းၶၼ်ၵဵပ်းၶွၼ်ႇတီႈၵူၼ်းၵႃႉၵူၼ်းၶၢႆ ၼႂ်းၵၢတ်ႇလူင်ဝဵင်းၼမ်ႉၶမ်း ၵွၼ်ႇၼႃႈ တွၼ်ႈတႃႇၼႂ်းပီ 2026၊ 1 ပီလႂ် 50,000 တေႃႇပေႃးထိုင် 500,000 တီႈႁွင်ႈၵၢၼ်လၢႆလၢႆဢၼ် မိူၼ်ၼင်ႇ ႁၢၼ်ႉၶၢႆၶူဝ်းၶွင် ႁၢၼ်ႉၶၢႆၶဝ်ႈသွႆး ႁၢၼ်ႉၶၢႆၼမ်ႉၼဵင်ႈၸဵမ်ၵေႃႇၽီႇ ႁၢၼ်ႉၶၢႆၶူဝ်းၼုင်ႈတၢင်းဝႆ ႁၢၼ်ႉၶၢႆၶိူင်ႈၸႂ်ႉၾႆးၾႃႉ ၸၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉၶႃႈ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ ၵူၼ်းၶၢႆၶူဝ်း ၸိူဝ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈသႂ်ႇၶွၼ်ႇတီႈ TNLA ၼၼ်ႉ ဢွၼ်ၵၼ်ပိၵ်ႉဢိုတ်းဝႆႉ ႁၢၼ်ႉၶၢႆၶူဝ်း ၼပ်ႉႁူဝ်လိူၼ် တႄႇဢဝ်ၵၢင်လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇမႃးၼႆႉ ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၽၢႆႇၵဵပ်းၶွၼ်ႇ TNLA ၶဝ် တဵၵ်းလွၵ်ႇငိုတ်ႈဝႃႈ တေယိုတ်းသိမ်းဢဝ် ႁွင်ႈၵၢၼ်ၵႃႉၶၢႆၶူဝ်း ဢၼ်ပိုတ်ႇၶၢႆ ၼႂ်းၵၢတ်ႇလူင်ၼမ်ႉၶမ်းလႄႈ ႁိူၼ်းတိုၵ်းႁွင်ႈၶၢႆၶူဝ်း ၸိူဝ်းဢၼ်မီးႁိမ်းႁွမ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉထႅင်ႈၼႆ ၵူၼ်းမိူင်းၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈၼႄၼင်ႇၼႆ။ ၵူၼ်းၶၢႆတီႈၵၢတ်ႇဝဵင်းၼမ်ႉၶမ်း ၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈၼႄဝႃႈ ပေႃးဝႃႈ ၵူၼ်းၶၢႆၼႂ်းၵၢတ်ႇလႄႈ ၸွမ်းၼိူဝ်ၶၢင်ႈတၢင်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇပိုတ်ႇလၢၼ်ႉၶဝ် ပေႃးၼႆၸိုင် သိုၵ်းလွႆ TNLA တေလွၵ်ႇငိုတ်ႈဝႃႈ တေယိုတ်းသိမ်းဢဝ်သေလႄႈ တေၶၢႆပၼ်ပိူၼ်ႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ မၢင်ၸိူဝ်းၵေႃႈ ပိုတ်ႇလၢၼ်ႉၶိုၼ်းယဝ်ႉသေတႃႉ သင်ဝႃႈ ဢမ်ႇသႂ်ႇသွင်ႇၶွၼ်ႇပၼ် TNLA ပေႃးၼႆၸိုင် ၶဝ်တေသိမ်းဢဝ်သေလႄႈ ၶိုၼ်းပမုၼ်းၶၢႆပၼ်တၢင်ႇၵေႃႉထႅင်ႈလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းၵႃႉၶၢႆၶဝ် မီးပၼ်ႁႃလွင်ႈယၢပ်ႇၽိုတ်ႇမႃး ၵမ်ႈပႃႈၼမ်တႄႉၵေႃႈ ၺႃးၸဝ်ႈၼႃႈတီႈ TNLA ၶဝ် ၵဵပ်းၶွၼ်ႇၼမ်ပူၼ်ႉတီႈလႄႈ ၸင်ႇပိၵ်ႉလၢၼ်ႉၶဝ်ၼႆၶႃႈ။ မိူၼ်ၼၼ်ၵူၺ်းၼင်ႇၵဝ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ တီႈၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇၵူတ်ႇထတ်း TNLA ဢၼ်မီးၸွမ်းႁိမ်းဝၢၼ်ႈၸေႈလၢၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်မီးတီႈၼႂ်းၵႄႈၼမ်ႉၶမ်း မူႇၸေႈၼၼ်ႉၵေႃႈ မီးလွင်ႈၵူတ်ႇထတ်းၵႂႃႇမႃး ႁၢဝ်ႈႁႅင်းသေလႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ လၢတ်ႈဝႃႈ ၵႃးလႄႈလူတ်ႉၶိူင်ႈ ဢၼ်ႁွတ်ႈၽႅဝ် ဝၢႆးၶၢဝ်းယၢမ်းပိၵ်ႉဢိုတ်းၼၼ်ႉ တင်းတေလႆႈသႂ်ႇပၼ် ၵႃႈတၢင်းလတ်းၽၢၼ်ႇ ၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇထႅင်ႈလူးၵွၼ်ႇၼႆၶႃႈ။ ၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇတီႈသၢႆးၶၢဝ် တၢင်းၶဝ်ႈၸေႈလၢၼ်ႉ ဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တင်းတပ်ႉသိုၵ်းပလွင် TNLA ၶဝ်ပိူင်ဝႆႉၼၼ်ႉ ၶဝ်ပိၵ်ႉဢိုတ်းၸဝ်ႉဝႆႉၶႃႈ။ ပေႃးၶၢဝ်းယၢမ်းႁူဝ်ၶမ်ႈ 6 မူင်းၼႆ ၶဝ်ပိၵ်ႉဢိုတ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ ပေႃးၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၼႂ် 7 မူင်း ၶဝ်ၸင်ႇၶိုၼ်းပိုတ်ႇၶႃႈ။ သင်ဝႃႈ ႁွတ်ႈၽႅဝ်တီႈၵဵတ်ႉၶဝ်ၼႆ ဝၢႆးသေၶဝ်ပိၵ်ႉယဝ်ႉၼႆ သင်ဝႃႈ ၶႂ်ႈၶၢမ်ႈၽၢၼ်ႇ ပေႃးၼႆၸိုင် တေလႆႈၸၢႆႇပၼ်ငိုၼ်း ၵႃးၼိုင်ႈလမ်း 20,000 ပျႃးၼႆၶႃႈ။ လူတ်ႉၶိူင်ႈၼိုင်ႈလမ်းသမ်ႉ လႆႈပၼ် 10,000 ပျႃးၼႆၶႃႈ။ ၵႂႃႇမႃးယၢပ်ႇၽိုတ်ႇလႄႈ တႃႇႁႃၵိၼ်ႁႃယႅမ်ႉၵေႃႈ ယၢပ်ႇၶႃႈ။ မၼ်းဢမ်ႇငၢႆႈငၢႆႈ။ ၵူၼ်းမိူင်းၵမ်ႈပႃႈၼမ် ဢွၼ်ၵၼ်ၶၢင်းပွင်ၼႄဝႃႈ ယွၼ်ႉ TNLA ၶဝ်ပိၵ်ႉဢိုတ်းၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇၸဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ၽၢႆႇၵူတ်ႇထတ်းၵူၼ်းၶဝ်ႈမိူင်း ပႃႈတႂ်ႈသိုၵ်းလွႆ TNLA ၶဝ်ၼၼ်ႉ တိုၵ်ႉႁဵတ်းၵၢၼ်ၵဵပ်းသဵၼ်ႈသၢႆမၢႆ လႄႈ သဵၼ်ႈသၢႆမၢႆႁူဝ်ႁိူၼ်း ၼႂ်းပွၵ်ႉၽႂ်မၼ်း ၼႂ်းဝဵင်းၼမ်ႉၶမ်းသေလႄႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈမီးလွင်ႈလွၵ်ႇငိုတ်ႈဝႃႈ ပေႃးဢမ်ႇပႃးမၢႆၽၢင် ဢၼ် TNLA ၶဝ်ပၼ်ၼၼ်ႉ ပေႃးတေၵႂႃႇတၢင်းမူႇၸေႈၼႆ တေဢမ်ႇပၼ်လတ်းၽၢၼ်ႇၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇ TNLA ၼႆလႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၶဝ် လႆႈတဵၵ်းႁဵတ်း လႆႈတဵၵ်းတဵင်ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆသေလႄႈ သင်ဢမ်ႇႁဵတ်း ဢမ်ႇပဵၼ်ယူႇၼႆလႄႈ ၵႃႈလႆႈႁဵတ်းၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ငဝ်းလၢႆးတၢင်းၽၢႆႇသိုၵ်းလွႆ TNLA ၶဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်းတဵင်ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းၼႆၶႃႈ တီႈၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၼမ်ႉၶမ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဵပ်းၶွၼ်ႇၵူၼ်းမိူင်း ၼမ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်းလႄႈ မၢင်လၢၼ်ႉ ဢမ်ႇၵိုင်ႇတၢင်းတႃႇတေၸၢႆႇၵႃႈၶွၼ်ႇမၼ်းၼႆၶႃႈ။ သိုပ်ႇသေၼႆႉၶႃႈ ၶိုၼ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်း ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၵဵဝ်ႇၵပ်းဝႆႉလွင်ႈ ၼၢင်းယိင်းဢွၼ်ႇ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇႁႃၵၢၼ် ၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆးသေလႄႈ ၺႃးလွၵ်ႇတီႉၺွပ်း ယွၼ်းၵႃႈထုတ်ႇတူဝ်ၼႆၶႃႈ။ ၼၢင်းယိင်းဢွၼ်ႇ ၵူၼ်းမိူင်းသူႈ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇႁႃၵၢၼ် ၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆး ၺႃးၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၵျႃးၽႅၼ်ႉ လၢတ်ႈဝႃႈ မီးၵၢၼ်လီ တီႈဝဵင်းတၢင်ႉယၢၼ်းၼႆသေလႄႈ ယွၵ်ႇလႅၼ်တီႉၺွပ်းတၢင်ႇၵႃးၵႂႃႇ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ ယွၼ်းၵႃႈထုတ်ႇတူဝ် တီႈၵူၼ်းတၢင်းႁိူၼ်းမၼ်းၼၢင်းၶိုၼ်းၼႆၶႃႈ။ ၼၢင်းယိင်းဢွၼ်ႇၵေႃႉၼႆႉ ဢႃႇယုတိုၵ်ႉလႆႈ 18 ပီ ယူႇဝၢၼ်ႈမႁႄႇ ဢိူင်ႇမိူင်းဢွတ်ႇ ၸႄႈဝဵင်းမိူင်းသူႈ။ ဝၢႆးလင် မၼ်းၼၢင်းတၢင်ႇလူင်းတီႈ တိၵ်ႉတွၵ်ႉ ဝႃႈၶႂ်ႈလႆႈၵၢၼ်ၼႆယဝ်ႉ ဢမ်ႇႁိုင် မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 15 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 12၊ 2025 ၸုမ်းၵူၼ်းၼုမ်ႇၸၢႆးႁူၵ်းၵေႃႉ ဢဝ်ၵႃးမႃးႁပ်ႉမၼ်းၼၢင်း ၵႂႃႇတၢင်းၸႄႈဝဵင်းတၢင်ႉယၢၼ်း။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ သိုပ်ႇၽူၼ်းယွၼ်းငိုၼ်း ၵႃႈထုတ်ႇတူဝ်မၼ်းၼၢင်း ၸူးၵူၼ်းတၢင်းႁိူၼ်း တႃႇငိုၼ်း 500 သႅၼ်ပျႃး ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း ၼႂ်းဢိူင်ႇမိူင်းဢွတ်ႇ ၵေႃႉတူင်ႉၼိုင် ၵၢၼ်ၸွႆႈဢဝ်ဢွၼ်ႇယိင်းၵေႃႉၼၼ်ႉ ဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈတီႈတၢင်းသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇၶဝ်ဝႃႈ မိူဝ်ႈတႄႇမႃးၼႆႉ ၸုမ်းၵျႃးၽႅၼ်ႉၶဝ် ဢၼ်ပဵၼ်ၶႄႇၼၼ်ႉ ၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းၽဵတ်ႉၼႂ်းလၢႆးၶဝ်ႁေ ဝႃႈ ႁၼ်ၶဝ်တၢင်ႇတိၵ်ႉတွၵ်ႉဝႆႉဝႃႈ တူၵ်းၵၢၼ်တူၵ်းငၢၼ်း ဢမ်ႇမီးၵၢၼ်ႁဵတ်းၼႆၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တူင်ႉတၵ်ႉၶဝ်ႈၵႂႃႇ မိူၼ်ပဵၼ်မၢဝ်ႇပဵၼ်သၢဝ်ၵၼ်ႁႄလႄႈ လၢတ်ႈတေႃႇဝႃႈ တၢင်ႉယၢၼ်းၼႆႉ မီးၵၢၼ်ႁဵတ်း၊ ပေႃးၵဵဝ်ႇၵေႃႈမႃးႁဵတ်း ပေႃးဢမ်ႇၵဵဝ်ႇၵေႃႈ မိူဝ်းၶိုၼ်းလႆႈယူႇ ၼႆႁင်းမၼ်း။ မၼ်းၵေႃႈ လုၵ်ႉတၢင်းမိူင်းလႃး ၶီႇလႅင်ႉၵႃးမႃးထိုင်တၢင်ႉယၢၼ်း မွၵ်ႈ 6 မူင်းၶိုင်ႈၼႆႉ မီးၸုမ်းၵူၼ်းၼုမ်ႇၸုမ်းၼိုင်ႈၼႆႉၼေႃႈ ဢဝ်ၵႃးမႃးပႂ်ႉဝႆႉ မွၵ်ႈသွင်လမ်း။ ၼွင်ႉဢွၼ်ႇၵေႃႉၼႆႉ ၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းၵႃးၶဝ်ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူၼ်းၵေႃႉယူႇဝႆႉၼႂ်းၵႃးၼၼ်ႉ ဢဝ်ၽႅၼ်ႇပိၵ်ႉတႃမၼ်းၵမ်းလဵဝ်ႁႄလႄႈ သႂ်ႇသေႃးမိုဝ်းပၼ်မၼ်းဝႆႉၵမ်းလဵဝ် ႁွင်ႉဢဝ်မၼ်းၵႂႃႇၶင်ဝႆႉ မွၵ်ႈ 2-3 ဝၼ်းယဝ်ႉ ႁႂ်ႈမၼ်းသိုပ်ႇၽူၼ်းယွၼ်းၵႃႈထုတ်ႇတူဝ်မၼ်းတီႈႁိူၼ်း ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼၢင်းယိင်းဢွၼ်ႇၵေႃႉၼၼ်ႉ ၺႃးႁွင်ႉၵႂႃႇၶင်တူဝ်ဝႆႉ ၼႂ်းႁိူၼ်းလင်ၼိုင်ႈ တီႈၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းတၢင်ႉယၢၼ်း ႁိုင်မွၵ်ႈ 2-3 ဝၼ်းယဝ်ႉ ၽၢႆႇၸဝ်ႈၼႃႈတီႈ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ် ၸင်ႇၵႂႃႇႁွင်ႉဢွၵ်ႇမႃးလႆႈ။ ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ႁွတ်ႈထိုင်ၼႂ်းမိုဝ်းပေႃႈမႄႈမၼ်းၼၢင်းဝႆႉ လွတ်ႈၽေးလီငၢမ်းသေတႃႉ ယိင်းဢွၼ်ႇၼၼ်ႉ တုမ်ႉတိူဝ်ႉပၢႆးၸႂ်ၵႂႃႇလႄႈ ထိုင်တီႈဢမ်ႇႁတ်းဢွၵ်ႇႁွင်ႈ ဢမ်ႇႁတ်းႁူပ်ႉၵၼ်တင်းၽႂ်သေၵေႃႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇလွင်ႈၼႆႉသေလႄႈ သဵင်မႄႈမၼ်းၼၢင်းလႄႈ ၵေႃႉသိုပ်ႇၽူၼ်းယွၼ်းငိုၼ်းၵႃႈထုတ်ႇတူဝ်မၼ်းၼၢင်း ၽႄႈဢွၵ်ႇမႃးၼိူဝ်သိုဝ်ႇတူင်ႇဝူင်းၵူၼ်း။ ၼႂ်းၶလိပ်ႉသဵင်ၼၼ်ႉ မႄႈယိင်းဢွၼ်ႇ တင်းႁႆႈတင်းယွၼ်း ႁႂ်ႈလူတ်းပၼ်ၵႃႈၶၼ် ဢၼ်ယွၼ်းမႃးၼၼ်ႉယူႇၼႆၶႃႈ။ ၽၢႆႇၵူၼ်းယွၵ်ႇလႅၼ်ၼၼ်ႉတႄႉ လၢတ်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းႁိုဝ်ယဝ်ႉၶႃႈပႃႈ၊ ၶႃႈလၢတ်ႈၼႄပႃႈႁဝ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ တၢင်းပုၼ်ႉ ၸႂ်ႉႁဝ်းယွၼ်း 500 သႅၼ်၊ ၶႃႈၶိုၼ်းလၢတ်ႈတီႈၼွင်ႉဝႃႈ ယွၼ်း 400 သႅၼ်ၼႆလႄႈ ၼွင်ႉၸင်ႇလၢတ်ႈပႃႈႁဝ်းဝႃႈ 400 သႅၼ်။ ပေႃးယဝ်ႉ ပႃႈႁဝ်းဝႃႈ ပႃႈႁဝ်းဢမ်ႇမီး၊ ၶႃႈၶိုၼ်းဝႃႈ 320 သႅၼ် ဢၼ်ၼႆႉ ပႃႈႁဝ်းသမ်ႉ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၶႃႈယွမ်းထႅင်ႈၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 19 ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၶိုၼ်း 11 မူင်း တေႃႇပေႃးထိုင် 12 မူင်း လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ ၽၢႆႇၸဝ်ႈၼႃႈတီႈ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ် ၸင်ႇၵႂႃႇတီႉၺွပ်းဢဝ် ၵူၼ်းၼုမ်ႇၸိူဝ်းလွၵ်ႇႁွင်ႉဢဝ်ယိင်းဢွၼ်ႇၼၼ်ႉ ၵႂႃႇတီႈႁိူၼ်းလင်ၼိုင်ႈ ဢၼ်မီးတၢင်းပႃႇႁဵဝ်ႈၶႄႇ ပူၼ်ႉၸဝ်ႈမိူင်းပႃႇႁဵဝ်ႈၶႄႇ ပဵၼ်ၽၢႆႇသၢႆႉတၢင်းလူင် ၼႂ်းပွၵ်ႉ 6 ၸႄႈဝဵင်းတၢင်ႉယၢၼ်းၼႆၶႃႈ။ လႆႈႁူႉဝႃႈ ဢွင်ႈတီႈဢၼ်ၵႂႃႇတီႉၺွပ်းလႆႈၵူၼ်းၸၢႆး ၸိူဝ်းႁွင်ႉဢဝ်တူဝ်ယိင်းဢွၼ်ႇၵႂႃႇၶင်သေလႄႈ ယွၼ်းၵႃႈထုတ်ႇတူဝ်မၼ်းၼၢင်းၼႆႉ ပဵၼ်ၼႂ်းၼႃႈတီႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈယိုတ်းမိူင်းၵုမ်းၵမ် ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၽူႈတူင်ႉၼိုင်ၵၢၼ်ၸွႆႈထႅမ်တူင်ႇဝူင်းၵူၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈဝႃႈ ပၼ်ၾၢင်ႉတီႈၼုမ်ႇယိင်းၼုမ်ႇၸၢႆး ၼႂ်းမိူင်းတႆးတင်းသဵင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢွၼ်ႇယိင်းၸိူဝ်းဢႃႇယုတိုၵ်ႉလဵၵ်ႉသေလႄႈ တိုၵ်ႉၶႂ်ႈႁူႉၶႂ်ႈႁၼ် ၶႂ်ႈလႆႈၶႂ်ႈမီးၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၾၢင်ႉၵၼ်တင်းသဵင်ႈ။ ၵႃႈပၢၼ်မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ငိုၼ်းၵေႃႈႁႃယၢပ်ႇ ၵူၼ်းဢမ်ႇလီ ၶႂ်ႈႁႃငိုၼ်းငၢႆႈႁႄလႄႈ ၵူၼ်းၸိူဝ်းဢၼ်ၸႂ်ႉလွၵ်းလၢႆးၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ၼမ်ၼႃႇ။ မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်းတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈယၢမ်ႈငိၼ်းၶၢဝ်ႇၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆးၵူၺ်း၊ ၵမ်းၼႆႉ ၵူၼ်းၼႂ်းပွၵ်ႉၼႂ်းဢိူင်ႇႁဝ်းၶႃႈ ထူပ်းၺႃးလွင်ႈတႄႉၸိူင်ႉၼႆ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တူၵ်းၸႂ်တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၶႃႈ။ လွင်ႈၼႆႉ လီလႆႈမႆႈၸႂ်တႄႉတႄႉၼႆၶႃႈ။ ဝၢႆးလင်သိုၵ်းမၢၼ်ႈယိုတ်းမိူင်းမႃးသေလႄႈ ၼႂ်းမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ၵိူတ်ႇပၢင်တိုၵ်းသိုၵ်းသိူဝ် ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၸိုင်ႈမိူင်းတူၵ်း လုၵ်ႈဢွၼ်ႇႁၢမ်းသုၼ်ႇလႆႈႁဵၼ်းသွၼ် ၼပ်ႉႁူဝ်မိုၼ်ႇၵေႃႉ၊ ၵူၼ်းမိူင်း ႁၢမ်းၵၢၼ်ယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ တႃႇႁႃၵိၼ်လဵင်ႉတွင်ႉ လဵင်ႉၼႃႈႁိူၼ်း ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်း၊ ၵူၼ်းၼုမ်ႇလႆႈဢွၵ်ႇယၢၼ်ဝၢၼ်ႈႁိူၼ်း ႁႃၵၢၼ်ႁဵတ်း တႃႇၵႄႈလိတ်ႈပၼ်ႁႃၼႃႈႁိူၼ်းၼႆၶႃႈ။ ပၢင်တိုၵ်းၽႅၼ်ၵၢၼ်ယၢၼ်ႇသိုၵ်း 1027 ဢၼ်မီးယိူင်းဢၢၼ်းဝႃႈ တေၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉၸုမ်းၶႄႇၵျႃးၽႅၼ်ႉ ၸိူဝ်းၵၢၼ်လွၵ်ႇလႅၼ်ၵိၼ်ငိုၼ်း တၢင်းဢွၼ်ႇလၢႆးၼၼ်ႉၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁိုင်ၼၢၼ်းမႃး ၶၢဝ်းတၢင်း 2 ပီပၢႆၵေႃႈ ယင်းပႆႇႁဵတ်းလႆႈၼင်ႇယိူင်းမၢႆသေဢမ်ႇၵႃး ၸုမ်းၵျႃးၽႅၼ်ႉ ယိုင်ႈၶႅၼ်းၽႄႈၸွတ်ႇလၢမ်း ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ပတ်းပိုၼ်ႉထႅင်ႈလူးၵွၼ်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၽူႈလူင်ႉလႅၼ်ႇၽၢႆႇလဵပ်ႈႁဵၼ်း ၵၢၼ်ၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉၵျႃးၽႅၼ်ႉ ယၢမ်ႈထတ်းသၢင်ဝႆႉဝႃႈ ၵၢၼ်ၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉၵျႃးၽႅၼ်ႉၼႆႉ မူႇလဵဝ်ၸုမ်းလဵဝ်ႁဵတ်းၵူၺ်း ဢမ်ႇဢွင်ႇမၢၼ်လႄႈ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇတင်းသဵင်ႈ တေလႆႈႁူမ်ႈမိုဝ်းၵၼ်သေလႄႈ သၢင်ႈမူႇပိူင် ႁဵတ်းပေႃႇလသီႇ တႃႇၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉ ႁႂ်ႈတႅတ်ႈၼႅတ်ႈသေလႄႈ လူင်းမိုဝ်းႁဵတ်းသၢင်ႈ ဢဝ်လိူင်ႈၵူၼ်းၸိူဝ်းၵဵဝ်ႇၵွင်ႉ မၼ်းၵႂႃႇတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ ၸင်ႇတေပဵၼ်ၵၢၼ်ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းပႃးလွင်ႈ ၼၢင်းယိင်းဢွၼ်ႇၼႆႉၼႃႇ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇႁႃၵၢၼ်ဢွၼ်ႇလၢႆးသေလႄႈ ၺႃးၸုမ်းၶႄႇၵျႃးၽႅၼ်ႉၶဝ် မႃးဢဝ်တူဝ်ၵႂႃႇသေယဝ်ႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉၸႂ်ႉႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈၵူၼ်းတင်းႁိူၼ်းၼႆႉၼေႃႈ ဢဝ်ငိုၼ်း ဢူၼ်းငိုၼ်းထုတ်ႇတူဝ်ၶိုၼ်းၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၼႆႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၼပ်ႉယမ်ၵုင်ႇမုၼ်ထိုင် ပီႈၼွင်ႉၽူႈၵမ်ႉထႅမ်ပၼ်ႁႅင်းၶဝ်တင်းသဵင်ႈယူႇၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၼပ်ႉယမ်ယႂ်ႇၼမ်သေ ၶႃႈၸႂ်ၵေႃႈလႆႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။